Ува шурез кырсьомытэмзы сярысь нырысетӥ ивортонъёс сизьым ар талэсь азьвыл вуылыны кутскизы ни. Но соку со дырын-дырын гинэ луылэ вал. Нош табере ар ӵоже кырсь ву лыктэ. Валлян арын шурын чорыг кулылэмен пӧртэм ёзъёсысь ӧнерчиос вуылӥзы, эскеронъёс ортчытӥзы, но номыр ӧз воштӥськы, югдур туннэ эшшо но уродгес луиз. Изводиськом везде уже, кытчы можно вал ини, письмоос но кошкемын, мар-а мын но, ответъёс мар вуэмын но, весь мар ке но, нек номыр но кинэ уг кариськы. Зын пушкын улон но вулэсь кырсьомемзэ тужгес но шӧдо шурлы матын улӥсьёс. Угось шур сюдӥсьсы-вордӥсьсы вал шуыны луоз. У нас участки на речке здесь. Садим картошку. Нынче, наверное, садить не будем, потому что заливает поля водой на метр. И все осадки эти с канализацией там, в общем, в пищу продукция не годится будет, не будет годиться. Югдур эшшо но лэчытгес луысал, шуо гуртоос. Ува шурлэн валтӥсь ӧрыз палэнтӥгес нюлэс дуртӥ кошкемен, шур кузя лыктӥсь кырсь ву ваньмыз ик улон коркаос доры уг вуы. Если бы она вся эта масса вся шла сюда, через эту плотину, как бы отстаивалась здесь, в этом пруду, что бы получилось? Мы бы отравились, весь Вавож бы здесь дышать нечем было. Азьвыл татын узы-боры бичало, чорыгало, пыласько, шутэтско ке вал, берло дыре шулдыр нуналъёсын нокинэ уд пумита. Вуэ пырыса висён-алян учыръёс луэмен, калык шурлэсь палэнтӥ ортче. Та плотинаез лэсьтонлы 50 миллион манет коньдон висъямын, сое туэ лэсьтыны чаклало ини, но Вавожын улӥсьёс та ужлэсь кулэлыксэ уг адӟо ни, коньдонэз зымем вуэ куштонэн лыдъяло. Ӧнерчиос верамъя, Уваысь предприятиос административной кыл кутонлы кыскемын вал ини, соос штраф тыризы, но бадӟым табыш поттыса ужась организациялы со ӧз ик шӧдӥськы. Нош уголовной уж ӝутон понна трос куронъёсты быдэстыны кулэ. Доказательства ӧвӧл, бумагаос, кудӥныз можно судэ кошкыны и кыӵе ке но принимать решение, ӧвӧл. Та уж котькызьы лэсьтыны, пӧрмытыны кулэ вал. Кельтыны та ситуациез, кызьы али вань, никак нельзя. Малы уг адӟо, кыӵе югдур кылдэмын, малы калыкез уг кыло, кытчы учко катрадлыкез утисьёс? Вавожъёслэн трос юанъёссы кылдэмын. Кылиз на Москвае ветлыны, отысь ӧсъёсы йыгаськыны. Юргис Алексеев, Александр Широбоков, «Моя Удмуртия» телеканал.